ၼႆႉ Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 meter 675 kilohertz မႂ်ႇ မိူဝ်ႈၸလၢင်ႇ ၶၢမ်းတႆးၶမ်းတီႈ ႁဝ်းၵေႃႇမႃးႁေႃႈ။ မၼႆႉ ဝၼ်းဢင်းၵႃး လၵ်းၼီးပီတႆး 2120 တူဝ် ဢိင်ႇၼႃႇၸီႇ ပီမိူဝ်ႈ 2026 ၼိူၼ် March ၼႆႉ 17 ဝၼ်း ၼမ်ႁေႃႈ။ ဢူဝ်ဝႃႈတီႈ ၵူၼ်းသိင်ႇၵူၼ်းမိူင်းတင်းလၢႆ မွၵ်ႇသူမ်း ၼမ်ဝၼ်းၶမ်ႈၼီႈ မၼႆႉ ႁႂ်ႈၼႆႈထွမ်ႇၶႃႈတႃႉ။ ဝၼ်းတရင်းၵၼူၺ်ႇ ဢၼ်ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉမႂ်ႇ ၼေႇယႃႇတီႈ Niti Vihar Itanagar မႂ်ႇ ပေႃႉပတႃႇ retaining wall ၵၼ်မႂ်ႇ ၼူၺ်ႇၵၼ်သီႇ ၵူၼ်းႁဵတ်းဢမူႉ သီႇၵူၼ်းၼႆႉၶဝ် လူႉတၢႆႁၢႆၵၼ်ၵႃႈ။ တၢင်းဢလီႇၼႆႉ ယၢမ်းၽၢႆႇၶမ်ႈ 4 ၼႃႇရီႇ ၼိူၼ်ၼႆႉ 16 ဝၼ်းမႂ်ႇ တၵ်းပဵၼ်ၵၼ်မႃးၼမ်ႁေႃႈ။ ၼမ်ႉၶၢမ်းၼႆႉ ထွမ်ႇသီႇ District Administration, Police, SDRF team တင်းလူင်တင်းမိူင်း ႁဵတ်းၸဵဝ်းသီႇ ထိုင်တီႈၵၼ်ၵႃႈ။ Chief Minister Pema Khandu မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ၼမ်ႉၶၢမ်းၼႆႉ ထွမ်ႇသီႇ ၸဝ်ႈပႃးႁၢႆ သီႇၵေႃႉၼႆႉၶဝ်မႂ်ႇ ဢွၵ်ႇၸေႇတၼႃႇ ၼိူဝ်ငိုၼ်း 4 လၢၵ်ႈ ႁိူၼ်း ၸဝ်ႈပႃးႁၢႆၼႆႉၶဝ်မႂ်ႇ တၵ်းလူႇတၢင်ႇဝၢင်းတၢၼ်းၵၼ်ႁႂ်ႈမႃးၼမ်ႁေႃႈ။ တင်းၼႆႉ ၵူၼ်းဢၼ်ပႃးၸဵပ်းပႃးသႅပ်ႇၼႆႉၶဝ်မႂ်ႇ ၼိူဝ်ငိုၼ်း 16,000 ၵၼ်ပႃးယႃဝၼ်းမႂ်ႇ သူးလၢပ်ႈဢဝ်ပဵၼ် ၼီႈသီႇ လဝ်ႈၵၼ်ႁႂ်ႈမႃး။ Governor of Arunachal Pradesh General KT Parnaik တၵ်းပုတ်ႈႁူဝ်ႁႂ်ႈမႃး Business Transformation Program ဢၼ်ၼိုင်ႈ ၵၼ်ပႃး Micro and Small Entrepreneur မႂ်ႇဢဝ်သီႇ ၼေႇယႃႇတီႈ State Banquet Hall Itanagar မႂ်ႇ။ Governor မၼ်းၸဝ်ႈ ၵူၼ်းသိင်ႇၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်မႂ်ႇ ဝွၼ်းပၢင်းၵၼ်မႃး ၵူၼ်းႁဵတ်းလွင်ႈၵႃႉၼႆႉၶဝ် ႁႂ်ႈၼႆႈဢဝ်သူးလၢပ်ႈ လုၵ်ႉ workshop ၼီႈသီႇ လဝ်ႈၵၼ်ႁႂ်ႈမႃး။ Ministry of Petroleum and Natural Gas ၵူၼ်းသိင်ႇၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်မႂ်ႇ ၶႅၼ်းသီႇ ႁႂ်ႈၼႆႈႁဵတ်း LPG Biometric Aadhaar Authentication e-KYC ၵူၼ်းမဝ်ႇပႆႇႁဵတ်းၼႆႉၶဝ် ၸဵဝ်းသီႇ ၶႅၼ်းသီႇ ႁႂ်ႈၼႆႈႁဵတ်းၼမ်ႁေႃႈ။ ၼမ်ႉၶၢမ်းၼႆႉ Minister မၼ်းၸဝ်ႈ social media မႂ်ႇ တႅမ်ႈသီႇ လဝ်ႈၵၼ်ႁႂ်ႈမႃး။ LPG tanker Nanda Devi ၼႆႉ ၼီႈၼၢမ်ႇသီႇ ထိုင်တီႈမိူင်း Vadinar Port, Devbhumi Dwarka မၢၼ်ႈ Gujarat ၵၼ်မႃးၼမ်ႁေႃႈ။ လုၵ်ႉမိူင်း Qatar ဢွၵ်ႇသီႇ လုၵ်ႉတၢင်း Strait of Hormuz ပူၼ်ႉၵၼ်မႃး ၼိူဝ် 46,000 metric tons LPG တၢင်ႇသီႇႁေႃႈ။ ဢမူႉဢၼ်ဢဝ်လူင်းၼႆႉ တၵ်းၵေႃႇၵၼ်ယဝ်ႉၼမ်ႁေႃႈ ၼေႇယႃႇတီႈ port မႂ်ႇလႃႈတႃႉၶႃႈ။ ၸွမ်းတၢင်း ဢမႂ်ႇသီႇ LPG tanker ဢၼ်လိုင်ႈ ၼေႇယႃႇ Mundra Port မႂ်ႇ တၵ်းထိုင်ၵၼ်မႃး ဝၼ်းမငႃးမႂ်ႇႁေႃႈ။ ၸႃႇႁင်ႈ ပူဝ်း Siang Upper Multipurpose Project မႂ်ႇဢဝ်သီႇ ၵူၼ်းမၢၼ်ႈ ၼိူဝ် 77 ၵူၼ်းမႂ်ႇ 56 ၼႆႉၶဝ် တၵ်းၸူးၵၼ်သီႇ တင်းၸဝ်ႈဝွင်ႇၶဝ် MoU ဢၼ်ၼိုင်ႈ ႁဵတ်း sign ၵၼ်ၵႃႈ ၼေႇယႃႇတီႈ Conference Hall DC Bungalow Yingkiong ဝၼ်းမငႃးမႂ်ႇတႃႉၶႃႈ။ ၵၼ်ပႃး ၶႆႈၼၢဝ်ပဵၼ်ဝတ်းမႂ်ႇဢဝ်သီႇ District Hospital ၸေႇလႃႇ Anini မႂ်ႇ Human Papillomavirus Vaccination Program ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်းတင်ႈၵၼ်မႃး ဝၼ်းမငႃးမႂ်ႇ။ Program မႂ်ႇ District Medical Officer ၶိုၼ်းသမ်ႉ ၵူႈပႃႈၵူႈၼႃႈ Medical Officer ၼႆႉၶဝ် ၶဝ်ႈၼင်ႈၵၼ်ၵႃႈၼမ်ႁေႃႈ။ ႁင်ႈသၢမ်ဝၼ်း Field Trainer Training Program ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်းတင်ႈၵၼ်မႃးၵႃႈ ၼေႇယႃႇ ၸေႇလႃႇ Upper Subansiri Daporijo မၢၼ်ႈမႂ်ႇ။ Program ၼႆႉ လုၵ်ႉ 16 ဝၼ်း တေႃႇထိုင် 18 ဝၼ်း ၼိူၼ် March ၼႆႉ 2026 တီႈပဵၼ်ၵၼ်သူ။ ၵူၼ်းသိင်ႇၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် ၽႂ်ၶႂ်ႈႁူမ်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈၼႆႈၶဝ်ႈၼင်ႈ ၼီႈသီႇ လဝ်ႈၵၼ်မႃးၼမ်ႁေႃႈ။ Arunachal Pradesh Literary Society ၶဝ်ၸဝ်ႈ ၼီႈၼၢမ်ႇသီႇ တၵ်းပုတ်ႈႁူဝ်ႁႂ်ႈမႃး ပပ်ႉလိၵ်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ ႁဵတ်းၸိုဝ်ႈ Mera Ek Safar ၸဝ်ႈမူးၼႆႉ Wanggo Socia တႃႉၶႃႈ။ ၼေႇယႃႇတီႈ Jawaharlal Nehru State Museum Auditorium Itanagar ဝၼ်းတရင်းၵၼူၺ်ႇ ဢၼ်ပူၼ်ႉၵႃႈမႂ်ႇ တၵ်းပုတ်ႈႁူဝ်ႁႂ်ႈယဝ်ႉ။ Department ၶွင် Social Work Arunachal Pradesh University Pasighat ၶဝ် တၵ်းဢဝ်မူတ်း ႁႃႈဝၼ်း Rural Immersion Camp ၼေႇယႃႇတီႈ Nginu Village Longchan Circle ၸေႇလႃႇ Longding မႂ်ႇ။ Assistant Professor Yeshi Lhamu Naksang မၼ်းၸဝ်ႈ ႁဵတ်းႁူဝ်ၵၼ်မႃး တၵ်းတင်ႈ Rural Camp မႂ်ႇ ၼိူဝ် theme Empowering Communities Through Rural Roots မႂ်ႇႁေႃႈ။ Department of Economics Arunachal Pradesh University ၶဝ် တၵ်းတင်ႈမႃး National Seminar ဢၼ်ၼိုင်ႈ ၸႃႇႁင်ႈဝၼ်းလိုင်ႈ ၼိူဝ် Forest Resources Degradation, Conservation ၶိုၼ်းသမ်ႉ Sustainabilities မႂ်ႇဢဝ်သီႇ။ Scholar လုၵ်ႉ ၵူႈပႃႈၵူႈၼႃႈ တင်းၵူပ်ႉ NGO ၼႆႉၶဝ် ႁူမ်ႈသီႇ တၵ်းၶဝ်ႈၼင်ႈၵၼ်မႃးၼမ်ႁေႃႈ။ ၶိုၼ်းသမ်ႉ ၸႃႇႁင်ႈမၼႆႉၵေႃႈ ၶၢမ်း တိုၵ်ႉၶႆႈၼႆႉၼမ်ႁေႃႈ။ မၼႆႉ မိူဝ်ႈဢူၺ်းၶၢမ်းမႂ်ႇ လုၵ်ႉၼၢင်းၸိၼ်ႇဝႃႇ မၼ်းၸေႇမႂ်ႇ ႁႂ်ႈၼႆႈထွမ်ႇၶႃႈတႃႉ။